Schau dir Oma und Opa an. Die sitzen nur auf ihrem Sofa ganz entspannt. Mama, die haben nichts an. Kein Radio und der Fernseher bleibt aus. Ist das denn ein richtiger Besuch zu Hause? Die haben einfach gar nichts an. Moin, moin. Ik lees jüm hüüt mal ene Geschicht. De heet ganz kort: Nix an. Nee, Mama, to Opa un Oma, dor gah ik nich wedder hen. Dat hett mien Enkel sien Mudder vertellt. Ja, worüm dat denn nich?, wull se denn von em weten. Toeerst drucks he so'n beten rüm, keem denn aver doch dormit rut. Mudder, de sitten dor eenfach op dat Sofa rüm un hebben nix an. Hä, wieso? Hebben nix an? Sitten se dor nakelt rüm? Nee, de hebben keen Radio un keen Fernseher an. De wüllt jümmers bloots mit mi snacken un Spele spelen. Ja, mien Jung, de kennt dat nich anners. As Oma un Opa lütt weren, dor geev dat toeerst keen Radio un an Fernsehn, dor weer gor nich an to denken. Un as sik denn later en egen Fernseher toleggt hebben, dor weer dat noch so'n richtige Flimmerkist. Un dat geev man ok bloots dree Programmknööp. In de dree Programme, de dat geev, keem üm Middernacht ok nix mehr. Dor weer denn bloots noch Snee, so'n Oort Grimmeln to sehn. Denn weer Sendesluss. Denn harr de Senner keen Programm mehr. Weer jo keen Wunner, de Lüüd dor in't Fernsehn, de wullen jo ok mal Fieravend hebben. Sogor in de Week maken Fernsehlüüd en Meddagstünn. Dor weer denn ok nix an un sodennig ok nix to sehn. Aver dat stimmt nich ganz. Wat man sehn kunn, dat weer so en Testbild. Un dorbi hebben se nich mal Musik speelt, denn bloots so'n nervigen Pieptoon geev dat denn to hören. Dat weer so wat von aasig, dor kunnst meist en Tinnitus von kriegen. Dor weerst froh, wenn de Kassen ut weer. Dat de Lüüd dor in de Sendeanstalt dat fröher hebbt utholen könen. Na ja, fröher leep de Flimmerkist jo man bloots en poor Stünnen. Un wenn denn hoochkeem, denn weren dat ok mal 10 bit 12 Stünns. De Fernseher weren to de Tiet de reinste Stroomfreter. De Röhrengeräte, de müssen sik eerst mal warm lopen, bit dor överhaupt so'n Bild un en Toon rutkeem. To Wintertiet kunnst meist de Heizung utstellen. Wenn de Kassen veel Stünns lopen dee, denn wurr dat richtig warm. Bi uns hütigen Stroompriesen kunn man sik so'n Apparat gor nich mehr leisten. Hüüttodaags laten vele Lüüd den Fernseher den ganzen Dag un ok noch in de Nacht lopen. Wenn de denn ok noch blangenbi ehrn Computer un ok dat Smartphone lopen hebben, denn kieken de doch över 30 Stünns op so en Mattschiev rüm. Ja, dor fraagt man sik doch, wo so wat angahn kann. De Dag, de hett doch man 24 Stünnen. Un wannehr slapen de Lüüd? De möten sik doch ok mal verholen. Dor kann een seggen, wat he will. För de Gesundheit is dat nich goot. Dat gifft jümmers mehr Senners, de nich mehr mit ehr Geld utkamen. De hebben över ehr Verhältnisse leevt. De sünd bloots noch en poor Stünns op Sendung un möten denn eenfach afschalten. Denn is dor op de Mattschiev nix mehr to sehn. Wenn all de Senners un ok dat Internet dor mitmaken worrn, denn verbruken wi sodennig all tosamen ok veel weniger Stroom. Un denn geev dat sachs ok veel weniger Lüüd mit Slaapkrankheiten oder ok mit en Bloothoochdruck. Aver dor dröömt man vun. So wiet warrt dat nich kamen. Liekers, wenn de Kinner dat to Huus mit ehr Fernseh- un Internetkonsum överdrieven schullen, denn schullen de Öllern ehr Kinner man lever to Oma un Opa schicken. De hebben nämlich nix an. Schau dir Oma und Opa an, die sitzen nur auf ihrem Sofa ganz entspannt. Mama, die haben nichts an. Kein Radio und der Fernseher bleibt aus. Ist das denn ein richtiger Besuch zu Hause? Die haben einfach gar nichts an.